Enala puchi ini manu leni etanichi Idu Mishmi ahola kiji dargalombo. Manipur Senapati District Maram Police Station mache Special Operation Team SOT, 109 Battalion CRPF done 16 Battalion Assam Rifles me aroga gane kabinam atikochi aichema thuya gari alapuga jima ho mandikhi Scorpio ge mane crore 1 done 10 lakh paung re ma 501 gram sabun adago 40 ma epela ayumoi ga drug heroin chigane a gari alaiga 25 no Mangleng Thang Tuboi laiga imuge rotegala da la hoga. Amaho police me a Scorpio gari, mobile phone, SIM card done ayumoi ga drug epela 40 sabun adago rutepa aya ashuchi po case ajitegane imu kisa kaje jichi ato khimbega supegala da la hoga. Bharatanatyam, Kathak, Odissi done Lavani laprage folk done classic ashe naiga Arunachal Pradesh machi Manami Moyir Gamling hai Arunachal Pradesh Governor Lieutenant General Retired KT Parnaik me buniniga Itanagar chi Lok Bhavan mane Land of the Rising Sun Medallion for Excellence Award ha bada ahoga. Maha Nirjuli VKV ma igaru Mui Riba ne Daman Gamling chi aya Manami me echaho Nrityangan done Music Academy mane Kathak machi Visharad na ahitoga maho. Ame Arunachal Pradesh machi folk ashe ukho mane bu na oine G20 Summit, C20 Summit done Dharamsala machi mano nuba ini enaga ma nage lapage atika utaba me nande chida laga. Lok Sabha machi Leader of Opposition Rahul Gandhi me echahochi government elage ne atika chimu laruga dalane aru police station ma FIR ajo hatiga jiga lahana lane hatiya case Allahabad High Court me ngada laga bada ahoga. BJP ne RSS me court aho media done kisa government institution do etaga hi bane ume political party gumi government institution alambo go hugaji ba echausi government me ega bada ne Gandhi me ya no yola puchi ji ho mama chini me Delhi ma Congress si headquarter me Indira Bhawan ayo pro mane la bachi po Simran Gupta laiga RSS imuge me hatela case Allahabad High Court machi Judge Vikram D Chauhan me anuga ne ali lategane democracy amo akha oge bane government me eta haga ma elawe achu khapuga da late bada ahoga. Buniniga yama Manipur machi Noney District Khoupum Subdivision machi Khoupum bazar ma amru husuge me ondo humu rota bada ahoga. Electric mane husuge chipoda laga a amru ho he yama 10 bajane 15 minute ma ho ne hupam bachi da ne Khoupum Police Station machi OC aja me la hoga ne Noney atikochi Manipur Fire Service machi gari done imu iga ne ikisa ichibu o rocha jiga mi amu a bada la hoga. Apiluku su ajiga Indian skimmer laiga prabu chipo ukho jola ga bane India machi yaku scientist Parveen Shaikh he Whitley Fund for the Nature laiga organization me inu 2026 ma chinu ge bane ahoiga Whitley Award ha bada ahoga. Yata data atikai mama 3000 tia iga bane libo ega apra machi 90% he India ma iga da laga. Lower Dibang Valley District machi Arunachal Pradesh Labour Union APLU harome Arunachal Pradesh Trade Union Federation go aroga gane buni Roing mane International Labour Day ini enaga ma Roing Block machi Zilla Parishad Member ZPM Kumji Linggi me karu heta shai bada ahoga. PHE Department machi Executive Engineer John Lego me karu kachi shambega ba duma IMSU Federal Speaker Ukil Madan Meli, Mayu 1 Ejengo Gram Panchayat Chairperson Karnoi Mega done ikisha imu kho gigaba maho Labour Union gabane Roing MLA done Home ne Education Minister larega Mutchu Mithi me permanent o ajite hai gabane tando proga jidane APLU Roing hao me lagada ahoga. Lotha Youth Hoho LYH laiga me alambuchi organization ga me buni Nagaland Wokha antikochi omama alapuga jimaho Sukumo laiga imuga okone sunflower drug laiga ayumuga drug chigalada lahogane Wokha District mane ayumuga drug ngaba aliwe latigachi koko mane ali alapuga jida lahoga. Lotha Youth Organization brombo, Lotha Students Union, Wokha Village Youth Organization, Longsa Youth done Niro Range Youth larpage Wokha Civil Society Organization mamachi imume alapumbega wada ahoga. Abunyana Arunachal Pradesh machi East Kameng, Lower Subansiri, Papum Pare, Leparada, Upper Siang, Lower Dibang Valley, East Siang, Anjaw, Lohit, Namsai done Changlang District machi atika brage ma ayam brombo arunya maya done abuli jo sadane Itanagar Meteorological Center machi me lahoga. Etanichi Idu Mishmi aho alima ondo bane ene athuya keba jipa jiga ba.